Ца макьала ларсун увкӀра. Цума ури? Цума ури? Цума ури? Ва на ура, пучбачӀу Печкин, зула оьрчӀаятусса макьала ларсун увкӀра. ОьрчӀ акъа хьунни. Яру хьхьинякӀсса, лахъшиву метралий 20, нину-ппу мунах луглай бур. ОьрчӀ лявкъуманан бахшишран лисапет. Пикри мабара, буттауссу Фёдор, чансса бухьурав мукунсса оьрчӀру. Чансса ягу чӀявусса, амма лисапет ччи-ччинахьхьун къадулайссар. ЦӀана на зул оьрчӀал чурх буцинна. Вана! Ттул мяммай ва дадай, на хъинну ура. Лап иштахӀну. ТтучӀа гьарзат дур. Ттул ххирасса мяммай ва дадай, на хъинну ура. Лап иштахӀну. ТтучӀа гьарзат дур, гъилисса къатри бур, ца жяхӀна ва къатта бусса. Зу бакъа на бизар хъанай ура. Хаснува хьхьувай. Цуллу-сагъшиву щала цӀа дансса дакъари. Я бачӀи цӀун дикӀай, ягу магъ дагьай. Вай гьантрай дух чӀарарду кьатӀ хъанай дайдирхьунни. Къатлувун уххан къашай. За бакъар, утти цӀусса ххяхлан диркӀунни. Тти ттун уришиву мадара ххи хьунни. Ци ххи хьуну дур ванал? Уришиву. Утти ванаща кӀинттулгу марххалттануй шанан бюхъантӀиссар. ЦичӀав бувчӀлай бакъар. Ягу жува бакӀрава бувккун бухьунссару, ягу жува ури хъанай буну. БакӀрава буклан бикӀайсса цацанахри. Шарадияхри цинявппа цакуну къашай шайсса. Бивзрув, на Простоквашиналиятусса пучбачӀу Печкин ура. ОьрчӀах велосипед дуллалими зу бунуккару. Му вилсса тахсирди, дядя Фёдор къашай шаву. Ацула, на циваннив? Циван, циван. Ина хӀачӀан дурну дия дяркъусса накӀ. Яла пахру буллайгу ияв, ттул оьлил цукун дяркъусса накӀ дулайхха тӀар тӀий. Дяркъудильникгу ласун бакъар. Цума ури? Жулами. Вай жумал.